गुलिस्तान न्यूज़ डोगरी च दोस्तो तुंʼदा सभनें दा स्वागत ऐ। अʼऊं आं प्रवीण शर्मा। दोस्तो, डुग्गर मलाटी च साढ़ा प्रयास होंदा, अस कुसै लिखारी कन्नै, गीतकार कन्नै, क्हानीकार कन्नै जां डुग्गर दी कोई ऐसी हस्ती कन्नै थुआढ़ा रूबरू कराचै कि जिʼनें डोगरी वास्तै कम्म करा करदे होन। अज्ज साढ़े जेह्ड़े मुक्ख परौह्ने दे तौर पर असें साद्दा दित्ता, ओह् न साढ़ी मन्नू खजूरिया होर। मन्नू होर वॉइस ऑफ डोगरा नांऽ दा इक पोर्टल बी चला करदियां और देश कोला बाह्र रेहियै बी अपनी संस्कृति, सभ्यता, भाशा, इतिहास गी खंगालने दा पूरा प्रयास करा करदियां न। पर दोस्तो, कैसी विडंबना ऐ, अस अपने प्रदेश च रेहियै डोगरी बोलने कोला शर्मा करने आं, पर एह् विदेश च रेहियै बी अपना जेह्ड़ा प्रसार प्रचार करा करदियां। मन्नू जी, थुआढ़ा सभनें थमां पैह्लें स्वागत करने आं। किनेहा लग्गा दा अज्ज जम्मू दे बिच डोगरी चैनल जेह्ड़ा साढ़ा गुलिस्तान न्यूज़ डोगरी, ओह्दे च बैठे दे किनेहा मसूस करा करदियां? तुस विदेशें च जाइयै ते गल्लबात करदे ओ, डोगरी गी अग्गें बधाने वास्तै उत्थै प्रयासरत ऐ, अज्ज किनेहा मसूस होआ करदा तुसें? पैह्लें ते तुंʼदा मता मता धन्नवाद ऐ, थुआढ़े चैनल दा बी धन्नवाद ऐ। बड़ा अच्छा लग्गा दा मी कि सच्ची गल्ल ऐ कि उत्थै ते जाइयै में बड़ी गल्ल करनी आं, लंडन च बी करनी आं, ते इत्थै बी साढ़ी इक निक्की जेही टीम ऐ वॉइस ऑफ डोगरास दी। ते प्रचार दा माध्यम ते मेनली सोशल मीडिया ऐ। सोशल मीडिया पर। उत्थै अस एह् कोशिश करा ने आं कि जेह्ड़ी एह् साढ़ी डुग्गर संस्कृति ऐ जां भाशा ऐ, ओह्दे बारे च अस अवेयरनेस बिल्डिंग करें। ते ओह् अस करा ने आं, पर अज्ज इत्थै आइयै ते मी ज़्यादा अच्छा लग्गा दा, क्योंकि तुंʼदे जेह्ड़े प्रोग्राम्स हैन, में दिक्खा दी ही, ओह् ते बिल्कुल मन खुश होई जंदा दिक्खियै कि इन्ना ज़्यादा तुस कम्म करा दे ओ। खासकर ग्रां आह्ली जेह्ड़ी संस्कृति ऐ साढ़ी, बिल्कुल प्योर ऐ जेह्ड़ी, प्योर ऐ। उसी बी तुस बड़ी अच्छी तरीके कन्नै प्रेजेंट करा दे ओ। ते मी बड़ी खुशी होआ दी इत्थै अज्ज आइयै। इक गल्ल खास करियै, जिसलै थुआढ़ा, चलो ठीक ऐ, जन्म इत्थै होएआ, लालन पालन, मी शायद तुस इʼयां पता लग्गेआ भई बाह्र गै, दूइयें रियासतें च थुआढ़े फादर साहब जाब च रेह् ते तुस बाह्र गै रेहियां। बचपन च डोगरी बोलने दा मौका मिलेआ हा जां बाद च? नेईं, बिल्कुल बी नेईं मिलेआ मौका। दरअसल मेरे फादर साहब दी नौकरी बिल्कुल बाह्रो बाह्र ही। पढ़ाई बगैरा बी मेरी जेह्ड़ी होई ऐ, ओह् अज्ज दा झारखंड, रांची, बंगाल बी में रेही, उत्थै मेरी हाई स्कूल होई ते बाद च ग्रेजुएशन ते पोस्ट ग्रेजुएशन बी दिल्ली ते मुंबई होई। ते उत्थै इनफैक्ट मेरे पेरेंट्स ने, शायद इक गलती ऐ, ओह् मनदे बी हैन कि आपस च ते डोगरी च गल्लां करदे हे, पर साढ़े कन्नै, मतलब, में, मेरा इक निक्का भ्राऽ ऐ, साढ़े कन्नै ओह् डोगरी च गल्ल निं करदे हे। उʼनें इʼयां लगदा हा कि अगर कोई एक्सेंट आई जा इसी डोगरी दी, ते स्कूल जाइयै मुश्किल होनी ऐ, ते उत्थै बुलिंग होनी ऐ, बाकी बच्चें छेड़ना जां पता निं केह् सोचा दे हे, पर साढ़े कन्नै नेईं कीती। ते ओह्दा रिजल्ट केह् होएआ कि मी डोगरी समझ ते आंदी ही, पर बोलने च मेरी फ्लुएंसी अज्ज बी इन्नी अच्छी नेईं ऐ। पर उस गलती दा एहसास बिल्कुल ऐ, ते इनफैक्ट हून में कोशिश करनी आं कि जेह्ड़े बी यंग, जेह्ड़े माता पिता मी मिलदे न, में उʼनें डेफिनेटली आखनी आं कि तुस प्लीज अपने ञ्याणे कन्नै डेफिनेटली डोगरी च गल्ल करो। हून में अगर पुच्छेआ, जेह्ड़ी गलती थुआढ़े माता पिता ने कीती, कुतै ओह् तुस ते निं करा दे जां तुस प्रयास करा दे? हून विदेश च रेहियै क्या बच्चें गी सखा करदे कुछ शब्द? कोशिश डेफिनेटली करा नी आं में। इनफैक्ट में जिन्नी बी लोरियां गाई ऐं, ओह् सारी डोगरी च में लोरियां सनाइयां। ते इनफैक्ट डोगरी उप्पर, डोगरी गाने उप्पर मेरी कुड़ी ने डांस बी कीता। काफ़ी प्रोग्राम्स असें कीते लोह्ड़ी उप्पर जां, ते उʼनें डांस बी कीता ऐ। ते उʼनें बी हून, स्पेशली ओह् दिक्खा दे ना कि मी आपूं ही लगदा ऐ कि एह् गलती कीती ऐ जां गलती होई ऐ। होई ऐ। ते ओह् डेफिनेटली हून ट्राई अस करा ने आं। ते गाने सुनना डोगरी, डोगरी प्रोग्राम सुनना, ते जदूं बी बड्डे बैठे दे सारे डोगरी च गल्लां करा दे, ते उत्थै में जरूर आखनी आं उʼनें कि बैठो, सुनो। बिकाज सुनने च ना बड़ी ज़्यादा, आई थिंक, इक पावर ऐ। तुस जिन्नी ज़्यादा भाशा गी सुनगे ओ, ते उन्ना तुंʼदा, मतलब, इक फ्लुएंसी डेफिनेटली आंदी ऐ। ते अस कोशिश ते करा ने आं कि ओह् कोर्स करेक्ट कीता जाए। बिल्कुल, एह् गल्ल सच्ची ऐ। अज्ज जेह्ड़े साढ़े मां प्यो जम्मू दे न, जम्मू च रʼवा करदे न, पर उंʼदे पर पाश्चात्य रंग मता चढ़ा करदा। अपने बच्चें गी अपनी संस्कृति दा ज्ञान घट्ट दिंदे, पाश्चात्य रौह्न बौह्न पर ओह् जैदा लेई जंदे। पैह्लें पहनावे पर गल्ल कीती जा, हून तुस आए दियां, यूके च बी रेही आइयां, यूएसए बी रेही आए दियां, पर तुसें पहनावा जेह्ड़ा ऐ, ओह् सादा, चुन्नी थुआढ़े गला च ऐ। पर अज्जकल केह् होई दा साढ़े जम्मू गी, उʼनेंगी दिक्खियै थुआढ़े मना च कदें ऐसी औंदी गल्ल भई इʼनें रोकेआ जा, टोकेआ जा? में ते बड़ा सिंपल, में काफ़ी जगह रेही, इनफैक्ट बाहर, यूएस, जिʼयां तुस आखा दे हे, में यूएस बी, अस हे न्यू जर्सी बड़े, कोई 7-8 साल अस उत्थै हे, बाद च अस लंडन आए। ते इक गल्ल ते बड़ी सिंपल ऐ ना कि तुसें अगर कोई डिफरेंट लब्भना ऐ जां तुसें इक डिस्टिंक्ट अपनी इक कोई पर्सनैलिटी अगर शो करनी ऐ, ते तुसें अपने रूट्स कन्नै जुड़े दे रैह्न, बिल्कुल बड़ा जरूरी ऐ कि तुस रूट्स कन्नै जुड़े दे रʼवो। ते ओह्दे आस्तै तुंʼदा पहनावा, तुंʼदा खाना, तुंʼदी बोली, तुंʼदे त्यौहार, एह् बड़े जरूरी न। तां जाइयै ना लोक बी दिखदे ऐ कि आप कहाँ से हैं, आप वहाँ क्या कल्चर है, या आपने क्या ड्रेस पहनी है। जदूं अस सुथन कुर्ता जिʼयां पान्ने आं, ते एह् कुत्थूं दी, एह् कढ़ाई, एह् मोरनी कैह्ली बनी दी ऐ इत्थै, ते एह् अगर तुंʼदा कोई डिस्टिंक्ट पर्सनैलिटी नेईं होग ना, ते तुस बिल्कुल कोई तुंʼदा मतलब कोई पुच्छ ओह् सिमिलैरिटी होई जानी उंʼदे कल्चर च, फिर तो पता नहीं लगदा भाई ये कोई बक्खरी कम्युनिटी कन्नै बिलोंग करदे न। कम्युनिटी ऐ। ते में इक होर गल्ल ऐड करगी कि जिʼयां इंडियन डायस्पोरा च उत्थै ब्रिटेन च बी कोई अंग्रेजी च ज्यादा गल्ल नहीं करदे, सारे अपनी भाशा च गल्ल करदे। ते जेह्ड़ा गुजराती होग, ओह् गुजराती गल्ल करदा। भाशा, हाँ, बंगाली ने बंगाली, महाराष्ट्र आह्ले मराठी। ते इंग्लिश च ते बिल्कुल गै ना कोई गल्ल करदा ना। एह् बड़ा मतलब इक, आई थिंक, इक रूल फालो करदे उत्थै जेह्ड़ी फैमिलीज ऐ कि नेईं, तुस अपनी भाशा च गल्ल करो। क्या उत्थै डोगरे भी परिवार होर भी मिलदे न तुहानू, जां उत्थै अकेलापन लगदा ऐ, पंजाबी ज्यादा लभदे न? पंजाबी ज्यादा न, डोगरे घट्ट ऐ बिल्कुल। मेरा जिन्ना भी कनैक्ट ऐ, आई थिंक कोई 8-10 परिवार होने डोगरे। ते बिच बिच कोई धाम धूनी चलदी किट्ठे बेहियै? हाँ जी, हाँ जी। ओह् होंदा ऐ, जदूं बी अस मिलने आं ते बड़े प्यार कन्नै मिलने आं, ते बाकी फिर जम्मू दी गल्लां ते खाने पीने दी गल्लां, या फिर जिʼयां में राजमा इत्थूं दा लेई आनी आं, ते चलो राजमा चौल अज्ज मिलियै खाचै, एह् सारे प्रोग्राम जरूर होंदे। प्लस उत्थै जेह्ड़ी नैरेटिव बी होंदी, जम्मू कश्मीर दी गल्ल बी होंदी, ते उत्थै बी जाइयै जेह्ड़ा जम्मू दा पर्सपैक्टिव ऐ, जम्मू दा जेह्ड़ा दृष्टिकोण ऐ, जम्मू दी जेह्ड़ी सोच ऐ, ओह् जाइयै शेयर करना, बाकी लोकें गी दस्सना। इक एमपी बी आए दे हे, बॉब ब्लैकमैन, उʼनें में सद्दे दा हा इत्थै जम्मू, 2015 जां 16 दी गल्ल ऐ। जी। ते ओह् अज्ज बी याद करदे न। यूके पार्लियामेंट च खड़ोइयै ओह् आखदे न कि ओह् दिक्खो मनु, जम्मू में गेदा हा ते उत्थै जाइयै, आई थिंक डोगरा सदर सभा हा प्रोग्राम। जी। ते इन्होंने मुझे कुछ एक टर्बन पहनाया मेरे सर पे। ओह् पग दी गल्ल करदे न, बट ओह् अज्ज बी उʼनें मतलब बिल्कुल ओह् चेता ऐ कि, यादां संजोई दियां न। हाँ। बिल्कुल। ते अस कदें, मनु जी, इʼयां जिʼयां गल्लें कन्नै ते ठीक ऐ, साढ़ा एह् डुग्गर प्रदेश जेह्ड़ा पकवानें कन्नै भरोचे दा, स्वाद बक्खरे बक्खरे। कदें ऐसी चीज कोई बनाई होऐ तुसें, ते बाकी जिʼनें कदें नेईं खाद्धी, जिʼयां घ्यूर साढ़े, कुसै दूई कम्युनिटी गी खलाए, कदें कोशिश कीती? बिल्कुल, घ्यूर ते डेफिनेटली। घ्यूर में इनफैक्ट में फ्रेंड्स गी इनवाइट करियै अपने घर उʼनें घ्यूर बी, जम्मू दे राजमा बी। इक बारी आई थिंक में बड़ी मुश्किल कन्नै में ओह् लैता हा इत्थूं दा कलाड़ी। बिल्कुल। ओह् थोह्ड़ा ज़्यादा दिन कलाड़ी ज़्यादा रेही निं सकदी। जल्दी खराब होई जंदी, पर कलाड़ी बी ते एह् सारी चीज़ां ते में खिलाई ऐ। प्लस में मिठाई बी इत्थूं दा, यू नो, शक्करपारे होए, चॉकलेट बर्फी होई, हां, पतीसा कुद्द दा, एह् सारी चीज़ां में डेफिनेटली लेई आंदी अपने कन्नै। कलाड़ी दा असें अपने पिछले प्रोग्राम च, एपिसोड च जिक्र कीता, भाई कलाड़ी बनाने दा बी तरीका दस्सेआ। कदें अगर तुस देखेओ ते कलाड़ी बनाना सौखा होना, तुस उत्थै बेहियै बनाई सकदियां। अच्छा। पर दुद्ध ताजा और कच्चा होना चाहिदा उसी बनाने वास्तै। ओह् पिछला अंक साढ़ा चलेआ, ओह्दे बिच असें ओह्दा बी तरीका दस्सेआ। हून इक गल्ल कीती जा खास करियै, हून जिʼयां अस दिक्खने साढ़े डोगरी ध्यार, ओह् तीज ध्यार जेह्ड़े न, जेह्ड़े अस बचपन कोला दिखदे हे अपने बजुर्गें कोला, किन्ने चाऽ कन्नै, किन्नी खुशियें कन्नै लोह्ड़ी औनी ते ओह् हिरन चढ़ना, डंडारस डांस होना। दिवाली पर बच्चे दीप जलांदे हे, कच्चे दीए जेह्ड़े होंदे हे, ओह्दे उप्पर दीप जलाने और बड्डें दे पैरें च रक्खियै आशीर्वाद लैंदे हे। अज्ज ओह् चीजां लुप्त होआ करदियां, जां हून गै चला दा हा रुट्ट राड़े। ओह् मिंजरें दे जिʼयां सकोलड़े पांदियां कुड़ियां, अज्ज ओह् लुप्त होआ करदे न। उʼनेंगी दिक्खियै कुछ होंदा मना च, भई एह् तीज ध्यार साढ़े लुप्त निं होने चाहिदे? केईं बारी ते लोक विदेशें च बी मनांदे न। हां, नहीं, बड़ा दुख होंदा ऐ। पर लोह्ड़ी बगैरा ते अस उत्थै मनान्ने आं, उत्थै खास अपने स्टाइल दी बिल्कुल मनान्ने आं, पर बाकी जेह्ड़े एह् त्यौहार, रुट्ट राड़े, मिंजरें दी गल्ल कीती तुसें, एह् ते हून जम्मू शैह्र बी कुत्थै लभदा ऐ? होआ करदा। तां गै आखा, पर उʼनेंगी जगाने वास्तै क्या एह् संस्कृति जेह्ड़ी साढ़ी ही, एह् तीज ध्यार जिंदा रौह्ने चाहिदे न? बिल्कुल रौह्ने चाहिदे, बिकॉज तुंʼदी ओह् पंछान ऐ। अगर एह् खत्म होई जाना ते फिर तुस अपने गी डोगरा नेईं आखी सकदे। कदें तुसेंगी चेता औंदा कि उस बंदे गी सकोलड़े टंगे दे, जेह्ड़ी मिंजरां टंगी दी होंदियां? में ते दिक्खी गै नेईं। तुसें दिक्खियां बी नेईं? बिल्कुल नेईं। में इत्थै बी, में ही इत्थै, जिसलै पिछले, कदूं हा मिंजरें दा ते पिछले सरगांदी जेह्ड़ी। संगरांदी होंदे। ते में तुप्पा दी ही, में मम्मी गी अपनी पुच्छा दी ही कि कुत्थै लब्भने मी, पर नेईं लब्भदे ना इत्थै जम्मू शैह्र च, ते बड़ा मुश्किल ऐ। ग्रां च पॉसिबल ऐ, ग्रां च तुसें, मतलब, पॉसिबल ऐ कि ओह् मना दे, उस बिल्कुल प्योरिटी कन्नै मना दे, बट इत्थै शैह्र ते बिल्कुल नेईं लब्भदे। ग्राएं च बी थोह्ड़ा शैह्रीकरण होआ करदा अजकल। ग्राएं बी किश त्यहार जेह्ड़े न ओह् भुलदे जा करदे न, पर साढ़े चैनल दा प्रयास, अस कोशिश करने आं उʼनें रुट्ट राड़े आह्ला बी दस्सने। ते जां जिʼयां बचपन सानूं चेता औंदा, नवरात्रे औंदे हे ते ओह् सारी ग्रां दियां कुड़ियां किट्ठियां होइयै इक जगह कान सखियां। माता बनांदियां हियां पैह्लें, फिर ओह्दी पूजा करदी ही, पजैलन चलदी ही ओह्दे कन्नै, फिर कान सखियां, नौमें दिन जिसलै नौमीं होनी ते कान सखियां बननियां। कोई ओह् लेआ तुसें एक्सपीरियंस, दिक्खे दा बचपन च? नेईं, में नेईं दिक्खे दा, पर असें अपने वॉइस ऑफ डोगराज पेज उप्पर, फेसबुक उप्पर ते इंस्टाग्राम उप्पर एह् सारी चीज़ां शेयर कीती दियां। एह्दे उप्पर रिसर्च करियै, माध्यम साढ़ा अंग्रेजी ऐ, पर ओह्दा जेह्ड़ा आइडिया ऐ, ओह् ऐ कि बाकी लोकें गी बी, बाह्र दे लोकें गी बी पता चले कि जम्मू च किʼयां एह् साढ़े, यू नो, त्यौहार मनांदे न। पर में दिक्खी दी नेईं ऐ, बिल्कुल नेईं दिक्खी दी। पर आखदे भई बड़ा अच्छा होंदा हा कि सारे ग्रां दी कुड़ी इक जगह बेहियै जिसलै पूजा करदियां हां ते ओह्दा पूरा प्रभाव पूरे ग्रां पर होंदा हा, पूरे ग्रां दा उप्पर आशीर्वाद माता दिंदी ही। अजकल घर घर बक्खरी बक्खरी माता बनाइयै ते बैठी जंदे लोक, पूजा करदे न। ते ओह् तां गै आखदे न भई कुसै बास्तै कुछ मंगेआ जा ते रब्ब तुसें बी देग जरूर। उल्लै तां लोक इकजुट होंदे हे, किट्ठे होइयै सारा कुछ करदे हे। पर अज्ज समें जेह्ड़ा ओह् तब्दील होआ करदा। किश पता चलेआ कि तुस साढ़ियां जिʼयां कुल देवियां न, सजावतियां न, शक्तियां न, उंʼदे पर बी कोई कताबा दा तुसें विमोचन करा करदियां? केह् केह् तुसें ओह् प्रयास कीता ते केह्ड़ी केह्ड़ी चीज तुस तुप्पा दे ओ? हां, मेरी जेह्ड़ी बुक ऐ ओह् यूके पब्लिशर इक ऐ, उʼनें पब्लिश कीती ऐ, नांऽ ऐ ओह्दा माउंटेन गॉडेसेस। ते ओह्दे च में जिन्ने बी साढ़े शक्ति मंदिर न, बावे आह्ली माता होई, सुकराला माता, सरथल माता, इंʼदे बारे च कि केह् ओह् जेह्ड़ी दंत कथा ऐ, जेह्ड़ी लोक कथा ऐ, ओह् केह् ऐ, ओह्दा अज्ज केह् इंपॉर्टेंस ऐ, ओह्दा म्हत्तव केह् ऐ। अज्ज बी ओह् बड़ी ज़्यादा, मतलब, ओह् छड़ी इक क्हानी नेईं ऐ, ओह्दे पिच्छे इक संदेश ऐ। ओह् केह् संदेश ऐ? ते जिन्ने बी शक्ति मंदिर ते बाकी तुंʼदी कुल देवतियां, दातियां, उंʼदी क्हानी बी बड़ा किश ऐ सिक्खने आस्तै। ओह् ते बाकी कुछ राजकुमारियां, कुछ, बुक च में उʼनें टर्म दित्ते दा ऐ, नांऽ दित्ते दा ऐ वॉरियर प्रिंसेसेस। बिकॉज लड़ाकू इक क्लैन ऐ जेह्ड़ा डोगरे न, ओह् बिल्कुल वीर डुग्गर देश अस आखने आं। ते ओह्दे च बड़ी सारी राजकुमारियां बी होई, ते इक कोकिला देवी किश्तवाड़ दी, फिर अथर्वाणु भद्रवाह दी, ते इत्थै बी इक कोई जम्मू दी इक लेडी ही इक, उʼनें बी बड़ा किश कीता हा। ते ओह्दे बारे च में सारा अपनी बुक च लिखेआ। ओह् जेह्ड़ी बुक थुआढ़ी यूके च पब्लिश होई, तुसें प्रयास कीता भई अपने बी इत्थै साढ़ा होनी चाहिदी, जित्थूं दा इतिहास संजोइयै बैठी दियां न, ओह्दा बी में करां? ओह् प्रयास करा नी आं। ते इनफैक्ट में इक इंडियन पब्लिशर दे कन्नै मेरी गल्ल होआ दी ऐ, दिल्ली दे पब्लिशर न। ते दिक्खो, हून माता रानी दा आशीर्वाद होए ते फिर इत्थै बी पब्लिश होनी ऐ इंडिया बी। मनु जी, अगर गल्ल कीती जा कि डोगरें दे उप्पर भगवान बी मेहरबान न, ऐसी धरती ऐ, आखदे न एह् धरती पीर फकीरें दी, शूरमे ते शूरबीरें दी, चेता औंदे न कीते दे उंʼदे कमाल, नियो भुल्लने असेंगी डुग्गर दे लाल। जिʼयां डुग्गर दे लाल दी गल्ल कीती जा, साढ़े ओह् वारियर जिʼनें साढ़ियां सरहदां बड़ी दूर तक्कर पजाइयां। अज्ज अस दिक्खा करने आं उस इतिहास गी साढ़े बच्चें तक्कर निं पुज्जी सकेआ अज्ज तक्कर। पर हून कोशश होआ दी ऐ, केईं लखारी प्रयास करा करदे न। ब्रिगेडियर रजिंदर सिंह दी गल्ल कीती जा जां बाकी जिन्ने बी, जिʼनें कोशश कीती दी ऐ, उंʼदे पर अज्ज निक्की निक्की डाक्यूमेंट्री बना दी ऐ। क्या एह् चीज़ पैह्लें नेईं होनी चाहिदी भई सानूं अपने इतिहास दे बारे च, अपने महाराजें दे बारे च, राजें दे बारे च पूरा इतिहास पढ़ाया जा? नेईं, पैह्लें ते होनी चाहिदी ही। ताइयें में आपूं, जदूं में रिसर्च करना शुरू कीती ऐ, बड़ी लेट कीती। मी पैह्लें एह्दा कोई सोर्स निं पता हा। चलो, क्हानियां सुनी ही दादी कोला, नानी कोला, अपनी माता जी कोला, पर कोई कताब मी नेईं थ्होई, कोई मी सोर्स नेईं हा। ताइयें अस बी कोशश करा ने आं कि चलो, सिर्फ जम्मू च नेईं, पर बाकी लोकें गी बी पता चले कि डुग्गर देश केह् ऐ, डोगरे किन्ने बहादुर हैन ते उंʼदी नेशनल लेवल उप्पर केह् कंट्रीब्यूशन ऐ जां नेशन बिल्डिंग आस्तै उंʼदी केह् कंट्रीब्यूशन ऐ, एह् पता चलना चाहिदा ऐ। ते ताइयें लिखने दा कम्म, चाहे कताबां होन, पॉडकास्ट हो, टीवी उप्पर कोई बी, जिʼयां तुस करा दे ओ कम्म इन्ना अच्छा, एह् बड़ा ज़रूरी ऐ। ताकि कोई अगर रिसर्च बी करदा ऐ ते उसी रेफरेंसेस गै नेईं हे कि कुत्थूं तुप्पना, कुत्थूं पढ़ना, एह् पता गै नेईं हा। ते एह् ते बड़ा ज़रूरी कम्म ऐ। इक होर गल्ल खास करियै में डुग्गर धियें पर करना चाह्न्नां। साढ़ी डोगरें दी ध्यानां जेह्ड़ियां न, ओह् आखदे न भई उʼनें भगवान गी बी अपने पति रूप च पाई लेआ, जिंदे च जिंदा मसाल ही माता गौरा दी, जेह्ड़ी राजा हिमाचल दा मैह्ल हा साढ़े जम्मू सूबे दा उधमपुर जिला और उधमपुर जिले दी चनैनी तसील दे अंतर्गत मानतलाई। उत्थै अज्ज बी प्रमाणित जगह ऐ जित्थै इंʼदे फेरे होए। आखदे बड़ी घोर तपस्या करियै माता गौरा ने गौरी कुंड तक्कर जाइयै अन्नपूर्णा मल्लै उʼनें अन्न जल ते त्यागेआ, हवा दा बी सेवन करना बंद करी ओड़ेआ जिसलै उʼनें पति रूप च पाया। ते एड्डी शक्तियां साढ़े डोगरें दियां ध्यानां हां जिʼनें भगवान भोलेनाथ गी पति रूप च पाया। जामामंती जेह्ड़ी ही उन्न बी जेह्ड़ी ओह् इत्थूं दी ही, जामामंत गुफा साढ़े जम्मू च ही। ऐसियां ध्यानां हां ते तां गै साढ़े जेह्ड़े डोगरे न ओह् कुड़ियें कोला पैरें हत्थ निं लोआंदे, उल्टा उʼनें कंजक रूप च पूजदे न। ते एह् किन्ना फखर मसूस होंदा ध्यान होइयै डोगरें दी? बड़ा ज़्यादा, बड़ा ज़्यादा, बिकॉज जेह्ड़ी तुसें गल्ल आखी कि बेटियों से हम पैर नहीं छुआते हैं, एह् में बड़ी बारी बाहर जाइयै में आखेआ, ते सब में मतलब रिएक्शन होंदा ऐ कि ऐसे कैसे हो सकता है, हम तो हर जगह छूते हैं, हर जगह ऐसा होता है, जम्मू में आपके ऐसे कैसे है? ते जेह्ड़ा रीज़न तुसें दस्सेआ ओह्दे आस्तै, बिकॉज इन्ना किश कीता ऐ, इन्नी शक्ति इत्थै ऐ, बड़ा ज़्यादा गर्व बी मसूस होंदा ऐ, पर ओह्दे कन्नै इक जिम्मेवारी आह्ली चीज़ बी आंदी ऐ कि अस डुग्गर देश दे आं, इन्नी ज़्यादा शक्ति इत्थै, इन्ना सुंदर देश ऐ, पर मेरा रोल केह् ऐ? में अग्गें केह् करना इस देश आस्तै, इस रीजन आस्तै? मेरी केह्ड़ी रिस्पांसिबिलिटी ऐ, केह् जिम्मेवारी ऐ? एह् बी मनै च जरूर इक आंदा ऐ। उʼनें धियें गी बी सनेहा देना चाहिदा कि जिʼनेंगी देवी रूप च पूजेआ जंदा, ओह् अपने मां प्यो दी पग्ग दी लाज रक्खने बास्तै थोह्ड़ा हारा उʼनें अपने पहनावे पर, अपनी बोलचाल पर केह् सनेहा देना चाहगे भई किʼयां ओह् लाज रक्खी सकदी, जित्थै इक साइड पर थुआढ़े पैर पकड़े, तुहानू कन्या रूप च पूजेआ जंदा, ते दूई साइड अपने मां प्यो दी पग्ग दी लाज किʼयां रक्खनी ऐ? बिल्कुल रक्खनी ऐ। जिन्नी ज़्यादा इज्जत और प्यार इत्थै कुड़ियें गी मिलदा, मी निं लगदा कि इंडिया च बी, में निं दिक्खे दा एह् इज्जत कि नेईं, तुस पैरें हत्थ निं लाओ, ते तुस बी उस इज्जत दे काबिल बनो। कापी नेईं करो। एह् जेह्ड़ा तुसें शुरू च आखेआ कि पाश्चात्य इन्फ्लुएंस ऐ कि नेईं, कापी करा ने अस कि नेईं, इत्थै एह् होआ दा। खासकर मिगी लगदा कि सोशल मीडिया दा बी बड़ा स्यापा गै ऐ, स्यापा पेआ। कि इंस्टाग्राम रील उप्पर तुस दिक्खी लैओ। प्लीज कापी नेईं करो। तुस जेह्ड़ी संस्कृति दे ओ, ओह्दा मान करो। बाकी कल्चर गी आत्मसात करो, चाहे ओह् पहनावा हो, चाहे खाना पीना, जेह्ड़ी बी गल्ल हो। कापी करियै तुसें, में ओह् आखनी आं, इंग्लिश च में आखनी आं कि you will get lost। तुंʼदी कोई पंछान निं रौह्नी ऐ, तुंʼदी कोई इज्जत बी निं रौह्नी। अज्ज अगर मी थोह्ड़ी मती इज्जत ऐ लंदन च जां जित्थै बी में जान्नी आं, ओह् मेरी डुग्गर संस्कृति दी वजह कन्नै इज्जत ऐ कि लोक मी दिखदे ते ओह् आखदे कि अच्छा, मनु जम्मू की है, डोगरा है, इसीलिए इसने ऐसे कपड़े पहने हैं, इसीलिए ऐसे खाती है और इसीलिए इस तरह से बात करती है। ते जेह्ड़ी बी इज्जत ऐ, ओह् मेरी संस्कृति दी वजह कन्नै ते मेरे देश कन्नै, डुग्गर देश कन्नै, भारत कन्नै, एह्दे आस्तै मी इज्जत ऐ। ते तुसें कनैक्टेड रौह्ना गै पौना। ते इन्फ्लुएंस च प्लीज नेईं आओ, खासकर वेस्ट दे। अगर गल्ल कीती जा, जिसलै आखदे भई अपने प्रदेश कोला बाह्‌र जाचै, तुस ते रेह् बी बाह्‌र, पढ़े बी, मतलब कोई इक आखदे अपने प्रदेश दा कुतै लब्भी जा बंदा चलदा बी, कोई बिंद हारी बोली बोले, बंदे दा इʼयां सीना चौड़ा होई जंदा, उसी वैलकम करदा ऐ। कदें ऐसा मसूस होआ, कोई ऐसा बंदा लब्भेआ, ओह् दिक्खियै थुआढ़े बी इʼयां लग्गेआ भई मेरे अपने प्योकियें दा गै आई गेआ जां मेरे घरा दा गै आई गेआ? कोई ऐसा मसूस होआ? कोई बी डोगरा बाह्‌र अगर मिलदा ऐ ना, ते सेम फीलिंग आंदी ऐ कि एह् ते मेरे ग्रां दा ऐ जां मेरे देश दा ऐ जां मेरे जम्मू दा ऐ, एह् फीलिंग आंदी ऐ। ओह् चाहे कोई बी हो, चाहे ओह् स्टूडेंट हो, क्योंकि बड़े सारे स्टूडेंट जम्मू दा उत्थै लंदन आवा दे न। ते में ते ओपन डोर पालिसी रक्खी दी ऐ कि अगर तुस हो जम्मू दे, प्लीज मेरे घर आओ, रुट्टी खाओ साढ़े कन्नै। ते एह् फीलिंग ते कोई बी डोगरा बाह्‌र मिली जा, बड़ी खुशी होंदी ऐ। हून जिʼयां असेंगी पता लग्गेआ भई जेह्ड़ा साढ़ा सांस्कृतिक आदान-प्रदान जेह्ड़ा ऐ, विदेशें च बी होंदा, अगर विदेशी कलाकार इत्थै आइयै अपनी परफार्मेंस दिंदे न, साढ़े डोगरे कलाकार बी केईं बारी जंदे न उत्थै। ऐसा मौका मिलेआ कदें, जिʼयां साढ़े बलवंत ठाकुर होर न, ओह् बड़ी जगह शो करवांदे न, कोई ऐसा मौका मिलेआ जित्थै तुहानू जिसलै ओह् लेआ प्रोग्राम लब्भेआ हो ते तुस सब कुछ छड्डियै ते आखेआ भई अज्ज उस प्रोग्राम च जाना, दिक्खना? हां जी, बिल्कुल, बिकॉज 2016 च असें कीता हा जम्मू कश्मीर फेस्टिवल, ते उसलै में बी ही, उस ऑर्गेनाइजिंग कमेटी दी पार्ट ही में। ते असें बलवंत ठाकुर गी, नटरंग दे कोई 15 जां 13-15 आर्टिस्ट आए दे हे लंडन, ते बड़े सारे प्रोग्राम कीते। ट्रफैलगर स्क्वायर इक बड़ा पब्लिक प्लेस ऐ उत्थै लंडन च, उत्थै कोई, मी लगदा ऐ कोई 50,000 बंदा कट्ठा हा। ते उत्थै जाइयै डोगरी च बी गाना चला दा हा, स्टेज उप्पर डांस होआ दा हा। फिर इक-दो होर जगह कोई वेन्यू ही, थिएटर हा, उत्थै बी कीता असें प्रोग्राम। ते इन्ना अच्छा लग्गेआ, इन्ना ज़्यादा में दस्सी निं सकनी आं, बिकॉज मिगी चेता आवा दा कि ट्रफैलगर स्क्वायर जदूं ओह् प्रोग्राम चला दा हा ना, बरखा, थोह्ड़ी बरखा बी ही, ते में रोआ दी ही। मिगी इन्ना ज़्यादा इमोशनल कीता, मिगी लग्गेआ कि जो मैं सोचती थी वो हो गया इतने सालों में। तो मी, जेह्ड़े मेरे कन्नै लोक हे, ओह् आखा दे हे कि "मनु, ये बारिश है कि आंसू है?" मैं कहा, "आंसू है, मैं सोच ही नहीं सकती हूँ कि डोगरी गाना ट्रफैलगर स्क्वायर में 50,000 आदमी के सामने इस तरह से चलेगा। ये आंसू हैं कि ये सपना पूरा हुआ।" जो लोग मुझे बचपन में पूछते थे, "डोगरा क्या होता है?" आज मैं बोल सकती हूँ, "ये डोगरी है।" डोगरा। और ये डोगरे हैं। हून अखीर दे बिच अगर मनु जी पुच्छां भई कोई डोगरी, जिʼयां तुस आखदे भई में गीत बी सुननी आं, कोई चंद बोल आंदे न कुसै गीता दे, अगर गुनगुनाना होऐ ते साढ़े दर्शकें दे सामनै, उʼनेंगी पता लग्गे भई सचमुच एह् डोगरा सुनदे बी हैन ते गाई बी लैंदियां न? हां, में गाई सकनी आं, पर आवाज़ नेईं ऐ, में कोई सिंगर नेईं आं, पर में गाई ते जरूर सकनी आं। भला सपाइया। हां जी। भला सपाइया डोगरेआ, ओ रौंसलियां रौंसलियां धारां, तेरी सौं रौसलियां रौसलियां तारां, तेरा बड़ा मंदा लगदा। बड़ा सोह्ना प्रयास ऐ। और अपनी संस्कृति, अपना खान-पीन, अपने गीत जिसलै मिली जान ते उसलै भामें जो मर्जी ऐ, केईं बारी आखदे भई थाल थुआढ़े अग्गें सत्त पकवानी बी रक्खे दा होऐ, अपनी कोई इक डिश आई जा ना, बंदा ओह्दे कन्नै इʼयां लगदा भई सारी मनोकामना पूरी होई। ते तुसेंगी जिसलै गीत गाने दा मौका मिलदा, जिʼयां तुस गल्ल कीती भई लोरियां जेह्ड़ियां तुसें ओह् बी सुनियां, असें पिच्छें इक एपिसोड कीता ते ओह् लोरियें दी गै लखारी ही, ओह् नीतिका नीतू होरें बड़ियां अच्छियां लोरियां गाइयां। ते उम्मीद करङ कि शायद तुसें बी पसंद आई होऐ, तुसें सुनेआ होऐ ते। ते दर्शको, एह् ही अज्ज साढ़ी खास मलाटी, डुग्गर मलाटी। साढ़े कन्नै मनु खजूरिया होर, जेह्ड़े विदेश च रेहियै बी अपनी संस्कृति, सभ्यता, भाशा ते इतिहास कन्नै बिल्कुल जुड़े दे न। अस लोक इक कदम चुक्कियै कुतै दूए प्रदेश च चली जाचै ते अस उत्थूं दी बोली बोलन लगी पौन्ने। मते सारे साढ़े जम्मू दे बच्चे न, ओह् गीत बी गांदे न, सिंगर बी बनियै, पर गा दे पंजाबी च। मित्रो, दोस्ती, जन्म थुआढ़ा डोगरी च ते गाना दूएं दा। ओह् अग्गें गै पंजाबी कलाकार, रंगे दे अपने मंझे दे कलाकार न, विदेशें तक्कर उंʼदा नांऽ ऐ। अपनी भाशा गी उत्थूं तक्कर पजाने दा थुआढ़ा सारें दा फर्ज ऐ। दोस्तो, एह् कार्यक्रम इत्थें गै संपन्न होंदा। थुआढ़ा आग्गेआ चाह्न्ने आं। अगले अंक च कुसै होर जेह्ड़ी सम्मानीय हस्ती कोई होग, उʼनेंगी इत्थें जगह देइयै थुआढ़े सामनै रूबरू कराने दा प्रयास करगे।